Hơdai minh băt bĕ bơ̆n đŏk. Iĕm athei băt 'mêm yom kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ling lang, păng athei wei răk dôm tơdrong juăt Sư, nơ̆r Sư athei păng nơ̆r Sư tơtă. Bơnê 'Bok Kei-Dei, apinh đĭ đăng bơ̆n tơ oei. Jơ 'nâu bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kuh kơ 'bok bơtho hơning, păng yom kuh kơ kră hnam yang, păng đĭ đăng bơngai lui. Bơ̆n hiôk bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n sơ̆ 'nâu bơ̆n kư̆m đei jơhngơ̆m akâu, bơ̆n năm truh tơ anih hnam akŭm âu, bơ̆n đei pơgơ̆p minh hnam đon hnam Kră Yang, jơhngơ̆m đon tơduă, bơ̆n đei tơdrong wă kuh Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu inh kư̆m đei wă yua nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu kư̆m đei pơhrăm hơdai hăm lu bơ̆n lăm jơ phŭt 'nâu. 'Nâu mă bơ̆n đei kơtơ̆ng mơ̆ng rah đăl đei bơngai kư̆m đŏk pơre kơ lu bơ̆n lăm sơ̆p ar Bơtho Khôi Juăt, chăl 11 đơ̆ng trong 1 truh 12 'nâu. 'Nâu bơ̆n băt wă khan 'bai bơtho lung 'bok Môis ăn kơ kon pơlei Israel hơdrol kơ sư wă mơ̆t tơ dêh mă Kră Yang đei pơkă. 'Bơ̆t âu noh lu kon pơlei pơla Kră Yang sư oei bơ̆t hơnih tơhnă Môap. Hơnih tơhnă Môap na jơjê̆ đak krong Jôrđan. Sư đối diện hăm Jêrikô. Na kon pơlei pơla sư oei dơ̆ng, wă oei bơ̆t hơnih 'nâu. Lei kơplah 'bok Môis sư bơtho 'nâu noh, lei wă khan jơhnơr mă 'nâu jơ̆ jơhnơr lu kon sâu. Lu kon sâu kơ lu bơngai mă lĕch đơ̆ng dêh Êyiptơ noh. Lei noh tơdrong bơ̆n 'bôh, lei âu bơ̆n băt wă khan mă tơm sư noh wă khan lu sư noh, gơ̆m ưh kơ đei lơ bơngai wă khan kinh nghiệm mơn đơ̆ng tơdrong Kră Yang bơ̆ jang sư kơplah lĕch đơ̆ng dêh Êyiptơ noh ôh, wă khan lu sư noh jơhnơr lu kon sâu bơih. Mă lei jơ 'nâu bơ̆n băt wă khan lăm noh sư mơn tơdra 'bôh tơdrong mă 'Bok Kei-Dei bơ̆ jang sư kơplah sư năm lăm char glă noh. Đei 'bôh lơ tơdrong 'Bok Kei-Dei bơ̆ jang. Mă khan hơdrol noh, lu mĕ 'bă yă 'bok sư arih pơm pơnă tơ dêh Êyiptơ mă lĕch hlôi hloh đơ̆ng dêh Êyiptơ mă truh tơ sư tŏk hlôi kơ đak sĭ bre noh. Mă khan đei lơ bơngai ưh 'bôh ră, mă lei kư̆m đei bơngai, kơna nơ̆r Yuăn pơma khan một số kư̆m đei 'bôh tơdrong noh. Lei wă kơ sư hơdrol kơ sư wă mơ̆t iŏk blah dêh Kanaan wă khan pơm, wă khan teh đak sư kơdih noh. Lei 'bok Môis sư đei nơ̆r bơtho tơ'bôh ăn kon pơlei pơla. Kơnhăm tơm sư noh wă kơ kon pơlei pơla băt kơplah sư wă iŏk dêh char Kanaan wă oei pơgơ̆r kon pơlei lăm hơnih noh noh. Kư̆m đei tơdrong pŭn hiôk chơt kơnh rŭng kơnua kơnh hli kơ sư hiơt kơ Kră Yang. Lei wă sư băt sư wă kơ đei tơdrong pŭn hiôk chơt lăm Kră Yang noh lei kăl athei pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Noh tơdrong mă kơnhăm tơm 'bok Môis đei bơtho tơ'bôh ăn lu kon pơlei pơla sư hơdrol sư wă mơ̆t iŏk dêh Kanaan noh. Wă athei tơdrong arih sư mă ăn đei tơdrong pŭn hiôk noh kăl kơ đei tơdrong pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Noh wă khan tơdrong mă kăl tơm ăn kơ lu bơ̆n mă đei pơhrăm iŏk jơ 'nâu. Lei jơ 'nâu bơ̆n đei pơhrăm kiơ̆ kơ̆l 'bai khan arih pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Lăm noh bơ̆n đei pơhrăm đei pêng tơdrong. Mă minh khan 'mêm kơ Kră Yang jơ̆ hơnă kơ tơdrong jang pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Mă 'bar khan 'blŏk păng bơnê dôm tơdrong Kră Yang đei pơm. Mă pêng khan arih chu pơm kiơ̆ wă kơ đei pŭn hiôk lăm teh mă Kră Yang pơkă ăn. Lei jơ 'nâu bơ̆n pơlơ̆k năm đơ̆ng blŭng a, pơma khan kiơ̆ kơ̆l 'bai khan arih pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Mă minh wă khan 'mêm kơ Kră Yang jơ̆ hơnă kơ tơdrong jang pơm kiơ̆ nơ̆r Sư. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư đei pơma đăl kơ lu bơ̆n lăm âu. Lăm Yôhan chăl 14 trong 15 Sư pơma khan: Dah iĕm 'mêm kơ Inh, lei iĕm chu dôm tơdrong Inh pơkă hŏ. Lei tơchĕng lu kon pơlei pơla Kră Yang kơplah hơdrol sư wă mơ̆t iŏk, blah iŏk dêh Kanaan noh. 'Bok Môis wă kơ lu sư athei băt đei jơhngơ̆m 'mêm kơ Kră Yang. Tơdrong 'mêm Kră Yang noh jơ̆ tơm pơm hơnă ăn tơdrong mă sư pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang bơih. Noh tơdrong mă kăl tơm dêh. Lei lĕch mă đơ̆ng tơdrong 'mêm Kră Yang noh sư kư̆m đei krao pơm kiơ̆ dôm nơ̆r Kră Yang đei bơtho kă. Noh minh, mă 'bar dơ̆ng. Đei đon, đei tơdrong 'mêm sư gô ba kơ bơ̆n đei pơwei kơjăp nơ̆r Kră Yang. 'Bar iĕ noh. Đei tơdrong 'mêm gô đei ba kơ bơ̆n wă khan pơwei kơjăp nơ̆r Kră Yang. Nơ̆r Kră Yang Sư pơma kơ lu bơ̆n lăm Yôhan mă 1, chăl 5, trong 3. Sư khan tơ âu: Dah bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, lei bơ̆n athei răk dôm tơdrong Sư pơkă hŏ, pơkă, dôm tơdrong Sư pơkă noh ưh kơ gleh ôh. Noh tơdrong mă kăl tơm, lei Kră Yang Sư wă kon pơlei pơla Sư băt đei jơhngơ̆m tơm hơdrol hloh 'nĕ 'mêm kơ Kră Yang. Tơdrong 'mêm kơ Kră Yang noh bơ̆n băt wă khan thoi mă blŭng a mă minh hei noh, 'mêm Kră Yang noh tơdrong mă tơm blŭng a. Lei mă đơ̆ng tơdrong bơ̆n 'mêm Kră Yang bơih, lei na bơ̆n wă wei răk pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang na sư huay kơ gleh, huay kơ lap. Dah minh 'nu bơngai bơ̆n wă jang pơm tơm tơdrong kiơ noh, dah đơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n noh ưh đei tơdrong 'mêm wă 'maih na gơ̆p athei, inh chĕng bơngai noh sư thoi yơ. Chắc chắn lăm to sư ưh kơ hiôk ôh. Pơm kơ bơ̆n kư̆m gleh trăp, bơ̆n yua kơ tơdrong bơ̆n ưh kơ wă 'nĕ, bơ̆n ưh kơ 'mêm, bơ̆n ưh kơ 'maih, lei chắc chắn lei pơm kơ bơ̆n kư̆m đei trăp. Lei na Kră Yang Sư wă kon pơlei Sư na athei băt 'mêm Kră Yang. Tơdrong 'mêm Kră Yang bơih na sư chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang na sư hmei kơ gleh lap. Noh tơdrong mă Kră Yang wă dêh. Lei tơdrong 'mêm na bơih jơ̆ tơdrong mă tơm blŭng a kơ đĭ đăng kơ lu kon 'Bok Kei-Dei na kăl kơ đei. Yua đơ̆ng bơ̆n 'mêm bơih, bơ̆n khŏm lui pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang mă truh jơ phŭt bơ̆n oei băt kơkuh kơ Kră Yang thoi lăm jơ phŭt 'nâu. Inh chĕng dah bơ̆n ưh kơ 'mêm Kră Yang, inh bŏ lu bơ̆n ưh kơ đei năm truh tơ hnam kŭm 'nâu bơ̆n wă kơkuh kơ Kră Yang ôh. Noh kư̆m hơnăk kơ lu bơ̆n, bơ̆n đei bơ̆ jang pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Yua kơ tơdrong bơ̆n kơkuh Kră Yang lăm minh năr pơh 'nâu ưh trŏ quyết định khan dôm 'măng kơdih. Mă lei tơdrong bơ̆n dan dôm wơ̆t bơ̆n kŭm mă bơ̆n khŏm pơm 'blep. Noh Kră Yang kư̆m lăp đon kơ lu bơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Noh tơdrong mă inh chĕng kăl dêh. Bơ̆n wă jang pơm tôm tơdrong kiơ na tơm hloh bơ̆n đei tơdrong 'mêm. 'Mêm bơih tơ'bôh tơdrong bơ̆n đei Kră Yang gơ̆r chông nhăk. Na bơ̆n wei răk nơ̆r Kră Yang đei tơdrong chơt hiôk kơ Kră Yang. Noh bơ̆n pơhrăm keh mă minh. Mă 'bar tih dơ̆ng: 'Blŏk păng tơchĕng dôm tơdrong Kră Yang đei pơm. 'Nâu tơdah bơ̆n pơma hơđăl, 'blŏk păng tơchĕng bơnê kơ Kră Yang đei pơm tơdrong mơsêh mơyang kơ kon pơlei pơla Sư. Lăm trong 2 truh trong 7 sư pơma kơ tơdrong 'nâu. Lei wă khan mă minh khan 'blŏk dôm tơdrong mơsêh Kră Yang đei pơm 'nâu. Tơdah bơ̆n lăng lăm sơ̆p hla bơar Lĕch đơ̆ng Êyiptơ, chăl 14, trong 21 truh tơ 31 'nâu. Lăm âu khan Kră Yang dŏng pơklaih kon pơlei Sư đơ̆ng đĭch Êyiptơ, đơ̆ng Đak Tơsĭ 'Brê. Bơ̆n băt 'bơ̆t âu khan athei kon pơlei pơla băt păng tơchĕng 'blŏk tơdrong mă Kră Yang dŏng pơklaih sư. Mă minh khan Kră Yang pơklaih sư đơ̆ng dêh Êyiptơ sư pơm đĭch na. Kiơ̆ gơ̆p tinh hơlen sư pơm pơnă đĭch tơ anih noh na doi loi 400 sơnăm. Đơ̆ng noh dơ̆ng kơplah mă Kră Yang pơklaih sư lĕch đơ̆ng dêh Êyiptơ năm truh tơ char glă na, năm klĕp 'bơ̆t Đak Tơsĭ 'Brê na. Sư pơdơh, pơdơh. Mă lei bơ̆n 'bôh đei bơngai đŏk pơre bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei hei. Đei linh lu pơtao Pharaôn Êyiptơ na hao seh kư̆m druh wă lôch kon pơlei pơla Kră Yang. Yua kơ pơdơh na khan trong mă lu kon pơlei pơla pơdơh na jơ̆ minh trong 'nâu đĕch sư wă gơh lĕch wă dăr đak tơsĭ na. Mă lei trong noh lu kon pơlei, wă khan lu linh Pharaôn noh sư wei bơih. Na tơ hơnăp sư noh, tơrŏng sư noh đak tơsĭ ngăl bơih. Lei chắc chắn kon pơlei gô lôch. Mă lei yua kơ tơdrong 'mêm Kră Yang, lei Kră Yang kư̆m dŏng pơklaih kon pơlei pơla Sư. 'Bok Môis kư̆m krao khan, yơ̆r 'long jra sư kơpal plĕnh na kư̆m krao khan, Kră Yang kư̆m pơih đak pơm kơtĕch tơpŏk na kon pơlei pơla Kră Yang năm thoi năm tơ kơpal teh hrĕng kro 'lơ̆ng. Noh tơdrong mă 'Bok Môis tơ'blŏk ăn kơ kon pơlei pơla hơdrol sư wă mơ̆t blah dêh Kanaan, athei sư 'blŏk tơdrong mă mơsêh mă Kră Yang đei pơm ăn kon pơlei pơla Sư. Wă sư 'blŏk tơdrong noh mă kơplah sư oei tơ anih noh kơnh sư đei tơdrong pŭn hiôk noh wă sư athei 'blŏk, 'nĕ kơ hiơt kơ Kră Yang. Lei noh tơdrong pơma kơ lu mă Israel. Inh chĕng bơ̆n hŏk iŏk kơ lu bơ̆n dang ei tơdrong kiơ? Bơ̆n tơpă, bơ̆n trŏ kơ hiong, bơ̆n trŏ kơ lôch. Mă lei Kră Yang 'mêm kơ bơ̆n, khŏm wơh Kon Yêsu Sư jur mơteh đak 'nâu pơklaih bơ̆n đơ̆ng đĭch tơdrong yoch. Inh chĕng dah ưh Kră Yang pơih trong wă dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n, ưh đei bu gơh klaih. Kư̆m thoi lu bơngai Israel sơ̆, sư pơm pơnă đe loi 400 sơnăm bơih. Pơmat tat, mă lei Kră Yang kư̆m mơnat, kư̆m tơlĕch sư. Mă truh sư lĕch bơih yak kiơ̆ trong kư̆m Kră Yang kư̆m ưh đei chăng. Dah bơ̆n lăng, bơ̆n pơma tih sư lu bơngai Israel năm lăm đồng vắng na bơ̆n 'bôh dah đăl dêh. Kơ'năr 'Bok Kei-Dei kư̆m pơm ăn jrăng hơmơl, kơmăng pơm ăn jrăng ŭnh, mục đích tơdrong kiơ? Kră Yang Sư pơm tơdrong noh wă kơ lu kon pơlei pơla năm kơ'năr noh yua kơ lăm sa mạc, lăm char glă noh ưh kơ đei 'long, tŏ dêh. Lei jrăng hơmơl bơih wă khan năm hơdrol noh gơ̆m pơm sư năm gơ̆m yơp. Kơmăng dơ̆ng, tơnhĕt dơ̆ng, măng mu dơ̆ng, Kră Yang pơm ăn jrăng ŭnh noh gơ̆m pơm ăn sư đei wă kơ tơtŏ păng gơh hơdah. Kră Yang pơm lơ tơdrong mơsêh chông kon pơlei pơla Sư. Noh tơdrong bơ̆n bơnê kơ Kră Yang. Inh chĕng lu bơ̆n dang ei kư̆m lĕ, chăl arih bơ̆n kiơ̆ Kră Yang noh dang ei, pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang gơ̆m đei lăm chăl arih bơ̆n, Kră Yang gơ̆m wei lăng bơ̆n, dŏng tơgŭm bơ̆n. Trŏ bơ̆n bơnê kơ Kră Yang. Lê̆ khan lu bơ̆n trŏ lôch, mă lei Kră Yang 'mêm kơ bơ̆n, Kră Yang dŏng pơklaih bơ̆n. Noh tơdrong bơ̆n trŏ bơnê, athei 'blŏk bơnê dôm tơdrong Kră Yang đei pơm. Inh lui ngeh, đĭ đăng lu bơ̆n bơngai mă lui kơ Kră Yang, lăm chăl arih bơ̆n, bơ̆n 'bôh tơdrong mơsêh Kră Yang đei pơm lăm chăl arih bơ̆n. Bŏ tơdrong 'nâu bơ̆n huay pơma, mơn kơdih, nơ̆r Yuăn pơma kinh nghiệm, bơ̆n kinh nghiệm tơdrong arih bơ̆n kiơ̆ Kră Yang noh. Pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang bơ̆n đei 'bôh tơdrong mơsêh Kră Yang pơm kơ lu bơ̆n. Mă 'bar iĕ noh, hŏk pơhrăm iŏk đơ̆ng dôm tơdrong mĕ 'bă yă 'bok hlôi mơn. 'Nâu khan hŏk iŏk tơdrong mă khan nhen bậc tiền bối, lu mă bậc cha ông. Pơma kơ lu bơngai năm hơdrol. Tơdrong mă 'Bok Kei-Dei kư̆m đei tơdrong bơtho pơjĭ lu sư, bơtho 'mêm kơ lu kon Sư. Lei 'nâu tơdrong mă yua kơ thoi khan, jơhnơr 'nâu na jơhnơr lu kon sâu bơih. Gơ̆m 'bôh tơdrong mă Kră Yang gơ̆m bơtho pơjĭ kon pơlei pơla Sư kơplah đei tơdrong rơdu tơrăn, wă kơ sư jing bơngai 'lơ̆ng. Yua lu sư kon 'Bok Kei-Dei tơpă. Sư na hơdrĕch Kră Yang, wă khan hơdrĕch rơgoh Kră Yang bơih. Tơchĕng 'nâu tơdrong mă bơ̆n trŏ bơnê 'Bok Kei-Dei, pơkăl kơ hŏk iŏk. Hŏk lăm âu wă kơnhăm, wă khan tơdrong kiơ mă lu đơ̆ng mĕ 'bă yă 'bok yak năm, kơtơih pơ̆k. Kơplah bơ̆n kiơ̆ Kră Yang rơdu nơh, lê̆ wă kơ sư huay kơ pă hơtŭt đêl trong mĕ 'bă yă 'bok sư. Pơhrăm iŏk wă weh wer tơdrong kiơ mă ưh 'lơ̆ng nơh. Mă tơdrong kiơ mĕ 'bă yă 'bok pơm kơmil 'lơ̆ng trŏ nơh, wă sư kư̆m hŏk iŏk tơdrong nơh. 'Nâu tơchĕng kư̆m lu bơ̆n kư̆m lĕ lăi. Bơ̆n kư̆m đei hŏk iŏk lu bơngai năm hơdrol, tơjing tơdrong lui lăm hnam kŭm pơđĭ dôr bơ̆n 'nâu. Wă kơ bơ̆n athei băt tơdrong 'nâu. Mă-lei kơplah mă Kră Yang bơtho bơ̆n, kơplah bơ̆n arih rơdu tơrăn nơh, bơ̆n kư̆m 'nĕ kơ bral. Yua kơ nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư pơma lăm Hêbrơ chăl 12 trong 5 trong 6, Sư pơma tơ 'nâu. Iĕm hiơt bơih hă tơdrong 'Bok Kei-Dei pơlung bơ̆n wă kơ bơ̆n huay kơ sơ'ngon? Lăm sŏp hla bơar sư đei chih khan thoi âu: Ơ dăm, e 'nĕ kơ hli ôh 'Bok Kei-Dei bơtho pơjĭ e, e 'nĕ kơ rai pơhơi 'bơ̆t Sư bơtho tơbral e. Yua kơ bơngai bu Sư 'mêm, Sư bơtho pơjĭ bơngai noh. Wă kơ dôm lu bơngai wă jing kon Sư, Sư gơh răk đon. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, 'nâu tơdrong mă tơchĕng bơ̆n kư̆m blŏk răk, 'bôh tơdrong mă 'Bok Kei-Dei bơtho pơjĭ lu bơngai năm hơdrol. Mă kơplah lu bơ̆n dang ei kư̆m lĕ, lu bơ̆n kư̆m hŏk iŏk tơdrong noh. Kơplah bơ̆n lui, bơ̆n đei yak năm rơdu tơrăn, 'Bok Kei-Dei bơtho tơ'bôh bơ̆n, bơ̆n kư̆m huay kơ đei kơdŭn, huay kơ đei bơ̆l hăl. Yua kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei bơtho noh wă met bơ̆n, wă bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng thoi Kră Yang wă lăp đon. Păng Sư bơtho bơ̆n noh hăm tơdrong Sư 'mêm, păng bơ̆n kon Sư tơpă. Lei tơdah khan bơ̆n ưh trŏ kon Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lei Kră Yang ưh kơ đei lăi yơ bơtho pơjĭ lu bơ̆n ôh. Kư̆m thoi lu bơ̆n bơngai pơm mĕ 'bă. Kon bơ̆n kơdih, bơ̆n gơh bơtho pơjĭ sư, kơplah sư arih ưh chu mơ̆ng, ưh ngoan. Mă-lei tơdah khan kon gơ̆p nai đĕch nơh, hăm đei minh 'nu bơngai pơm mĕ 'bă hơyơ khan wă năm pơteh bơtho jĭ kon gơ̆p nai? Kơ đei ôh. Na bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei kư̆m nơ̆ 'nâu. Bơ̆n kon 'Bok Kei-Dei tơpă, bơ̆n bơngai lui Kră Yang Yêsu Krist bơih, jơ̆ kon 'Bok Kei-Dei. Lei chắc chắn lăm trong bơ̆n lui kiơ̆ Kră Yang 'nâu, pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang, bơ̆n đei tơdrong 'Bok Kei-Dei kư̆m bơtho 'bôh bơ̆n. Mă-lei bơ̆n hŏk iŏk, bơ̆n trin, wă khan blŏk tơdrong noh bơ̆n bơnê. Wă kơ tơdrong arih đon lui bơ̆n yak năm kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă lăp đon. Noh mă hrăm keh mă 'bar, mă pêng. Tuch luch noh pêng tih. Mă pêng tih noh, arih chu pơm kiơ̆ nơ̆r wă kơ đei pŭn hiôk lăm teh mă Kră Yang pơkă ăn. Noh sư pơma đơ̆ng trong 8 truh trong 12. Arih chu pơm kiơ̆ nơ̆r wă kơ đei pŭn hiôk lăm teh mă Kră Yang pơkă ăn noh. Mă minh khan chu pơm kiơ̆ nơ̆r wă kơ đei jơhngơ̆m pran, pơma lăm trong 8. Tơdrong arih chu pơm kiơ̆ nơ̆r gô đei ba kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, hơđơ̆ng păng kĕ jei, păng đei tơdrong arih sot tơ kơpal teh mă Kră Yang đei pơkă ăn noh. Lei kon pơlei pơla Kră Yang, 'nu pơma nơ̆r Yuăn, inh apinh yua nơ̆r Yuăn, điều kiện ăn kơ lu bơngai, kon pơlei pơla Kră Yang sơ̆ noh, wă khan hơdrol sư wă mơ̆t gơh oei tơ dêh mă Kră Yang đei pơkă ăn noh. Wă kơ đei pŭn hiôk noh, hơdrol hloh sư athei chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Mă tơdrong sư chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang bơih jing đei Kră Yang ăn kơ sư đei jơhngơ̆m pran. Wă sư gơh blah dêh Kanaan, wă mơ̆t iŏk teh đak noh, wă kơ sư gơh đei tơdrong hiôk chơt noh. 'Noh tơdrong mă bơ̆n 'bôh, tơdrong mă gĭt kăl dêh sư pơma lăm trong 8 trong 9. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư pơma hơđăl lăm sŏp hla bơar Yôsuê chăl 1 trong 7, sư đei pơma thoi âu: Ih athei chơ̆n jơhngơ̆m nuih pran păng pơm kiơ̆ khôi juăt Môis đĭch đam Inh mă tơbăt kơ ih, 'nĕ kơ weh gah 'ma gah 'ngiĕo, lei na mă năm tơ yơ gô đei tơdrong kĕ jei ih. 'Nâu Kră Yang khan kơ 'bok Yôsuê. Tơdrong sư wă chông nhăk kon pơlei pơla sư, pơlei pơla Kră Yang wă năm mơ̆t tơ dêh Kanaan noh. Lei wă kơ sư athei băt lăng kơnhăm chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Lei Kră Yang gô ăn sư đei jơhngơ̆m pran. Sư gơh đei hơđơ̆ng kơjăp, huay kơ hli tơrơ noh, sư blah wă khan dêh noh, sư kĕ jei noh, sư gơh mơ̆t oei pơjing jing pơlei sư mă arih hiôk chơt mă Kră Yang pơkă ăn kơ lu sư noh. Lei tơchĕng bơdâu bơ̆n kư̆m kăl hŏk iŏk kơ lăm gah bơhngol bơ̆n kư̆m hơnê. Kơplah bơ̆n yak chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang, bơ̆n wă kơ đei tơdrong hiôk chơt, đei tơdrong arih ling lang, lu bơ̆n kư̆m chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Tơdrong bơ̆n chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang noh, Kră Yang mă thim bơ̆n đei jơhngơ̆m pran. Bơ̆n đei jơhngơ̆m pran bơih bơ̆n gơh bơ̆ jang, bơ̆n gơh pơm tơdrong 'nâu, tơdrong to keh đang 'lơ̆ng. Tơdah khan bơ̆n ưh đei jơhngơ̆m pran noh, tơchĕng mă bơ̆n 'maih jang 'nâu, pơm to kư̆m ưh gơh pơm minh tơdrong kiơ. Lei noh tơdrong bơ̆n tơpă sơ̆ tơ 'nâu. Lei mă minh, mă 'bar dơ̆ng, kơplah bơ̆n kiơ̆ Kră Yang 'nâu, chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang 'nâu, bơ̆n kư̆m 'nĕ lăng 'ma 'ngiĕo. Tơdah bơ̆n lăng 'ma 'ngiĕo lei hli kơ bơ̆n kư̆m đei tơdrong wă khan sư ưh đơ̆ng, hli bơ̆n đon bơ̆n lui bơ̆n sư ngil ngul. Bơ̆n 'bôh điển hình bơ̆n thoi bơ̆n đei pơhrăm hơdrol sơ̆, mă 'bok Pêtrôs noh. Kơplah mă Kră Yang yak kơpal đak, sư apinh kư̆m wă khan gơh năm thoi Kră Yang, Kră Yang khan năm tĭng đon. Sư kư̆m năm hmă đĕch mơ̆n ră. Mă-lei dôm yơ hơwat noh, mă-lei sư 'bôh đak pơh yă tơ pah 'ma 'ngiĕo noh, yua kơ măt sư lăng, lăng 'ma lăng 'ngiĕo noh sư hli, tơluch sư krăm. Noh đei krao Kră Yang dŏng sư. Lăm trong bơ̆n kiơ̆ Kră Yang noh, tơchĕng bơ̆n ưh gơh lăng 'ma 'ngiĕo. Mă loi dang ei đei lơ tơdrong kơnê̆ lăm teh đak noh. Tơchĕng 'bôh noh tơdrong mă bơ̆n kăl kơ wă đei tơdrong arih pŭn hiôk, bơ̆n kăl chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Kră Yang gô ăn bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, đei hơđơ̆ng kĕ jei, păng kư̆m đei tơdrong arih sot tơ mă kơpal teh mă Kră Yang đei pơkă ăn noh. Noh tơdrong bơ̆n bơnê Kră Yang, noh mă minh, mă 'bar dơ̆ng. Teh pơkă noh jơ̆ anih đei Kră Yang bơwei. 'Nâu lăm trong 10 truh 12. Anih noh jơ̆ Kră Yang tuh đak 'mi, tuh tơdrong pŭn hiôk, păng đei Kră Yang wei lăng rim năr tơdah bơ̆n chu pơm kiơ̆ nơ̆r Sư. Dêh char Kanaan 'nâu mă teh đak mă Kră Yang đei tuh tơdrong pŭn hiôk, Kră Yang sơkat wă. Sơ̆ inh kư̆m ưh đei mă 'bôh băt păng măt. Inh 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma khan dêh Kanaan 'nâu teh đak toh păng sut. Inh tơchĕng mă ưh teh mơ̆r noh nhen thoi ăn bơ̆n pơtih gia nhen thoi teh kơtu bơ̆n noh. Đei teh mơ̆r huăr. Mă lei ngeh thoi noh. Inh tơchĕng yua kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei tah thoi noh. Inh hlôh mă thoi noh. Mă lei minh năr nhôn đei pơhrăm, inh đei pơm dranh bơ̆n tơ sĕt. Đei minh 'nu bơngai, cô Lị, sư bơngai bơtho nhôn, sư noh bơtho tơ'bôh, sư noh 'Bok Kei-Dei yua sư, sư bơngai bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, na kư̆m đei ơn. Na sư kư̆m năm truh tơ anih, wă khan tơ dêh Kanaan. Nơ̆r Yuăn pơma khan xứ thánh, sư năm tơ ei sư quay, quay tơ'bôh wă khan teh anih, dêh char mă Kră Yang pơkă ăn kơ lu bơngai Israel noh. Sư khan iĕm lăng 'nâu noh, teh mă Kră Yang pơkă ăn lu bơngai Israel, teh 'nâu liơ. Inh lăng lăng, ăn khan pơting bơ̆n hlôh kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, ăn pơting teh bơ̆n tơ âu pho hoi kơ bơm. Wă khan jơ̆ teh noh bơ̆n lăng ăn khan jơ̆ ưh trŏ bơ̆n pơma mă, wă khan nhen thoi jơ̆ kư̆m ưh mă liơ mơ̆n, jơ̆ ưh kơ mă 'lơ̆ng mơ̆n. Mă lei bơ̆n băt teh noh Kră Yang tuh tơdrong pŭn hiôk. Kră Yang sơkat, Kră Yang tuh pŭn hiôk. Lei chắc chắn teh noh đei tơdrong pŭn hiôk ăn kon pơlei pơla Sư. Inh tơchĕng thoi noh. Lei inh tơchĕng noh tơdrong mă, yua noh tơdrong mă pŭn hiôk mă 'bar, mă pêng dơ̆ng. Đei măt Kră Yang bơwei đơ̆ng sơnăm blŭng a truh tôch, mă trong 12 Sư pơma hơdăh. Inh tơchĕng 'nâu tơdrong pŭn dêh. Lei kon pơlei pơla wă gơh oei tơ anih noh, wă kơ đei tơdrong arih pŭn hiôk lei sư kăl arih athei chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Yua kơ teh noh, anih noh, đei măt Kră Yang wei lăng. Đei Kră Yang tuh tơdrong pŭn hiôk, lei ăn kơ kon pơlei pơla Sư. Inh tơchĕng 'nâu tơdrong trŏ kơ bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei wă kơ đei tơdrong arih hiôk chơt, kon pơlei pơla kư̆m kăl arih athei chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Tơdrong chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang 'nâu sư gô ba đei tơdrong pŭn hiôk. Ưh trŏ khan 'bar tŏ, 'bar tơdrong bre ei na sư tăch ưh đei ôh. Kăl kơ đei chu pơm kiơ̆ nơ̆r 'mơ̆i, na gơh đei tơdrong pŭn hiôk. Lei kơnhăm 'Bok Môis tơ'blŏk ăn lu bơngai kon pơlei pơla Kră Yang 'nâu wă kơ sư băt. Sư wă đei tơdrong pŭn hiôk tơ teh mă Kră Yang ăn noh, lei kơdih lu sư kăl kơ athei pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Tơdrong pơm kiơ̆ hăm chu noh sư hơdai. Ưh kơ đei ataih băl. Noh tơdrong mă kăl tơm 'Bok Môis sư tơ'blŏk ăn lu kon pơlei pơla Kră Yang wă băt wă 'lơ̆ng pơm kiơ̆. Inh tơchĕng 'nâu tơdrong mă bơ̆n 'bôh hŏk iŏk bai pơhrăm kơ lu bơngai lui hơdrol sơ̆ noh, inh tơchĕng thoi noh. Mă lei bơ̆n yua iŏk lu bơ̆n dang ei. Teh dêh char mă bơ̆n hơmĕng wei chang gô mă dêh char 'Bok Kei-Dei ning mônh. Tơ anih noh bơih, anih mă Kră Yang pơgơ̆r, đei Kră Yang ling lang. Tơdrong hơdah Kră Yang pơchrang, mơsêh mơyang Kră Yang pơchrang tơ anih noh, inh tơchĕng kơ bơ̆n hŏk iŏk yơh bơhngol. Hiôk tơpă. Mă lei bơ̆n wă kơ đei tơdrong mă gơh đei oei tơ dêh mă Kră Yang pơkă kơ bơ̆n. Lu bơ̆n kư̆m athei chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang 'mơ̆i. Tơm hloh khan tơdrong arih lu bơ̆n kiơ̆ Kră Yang dang ei noh. Bơ̆n kăl ăn Kră Yang pơgơ̆r chăl arih bơ̆n. Păng chu pơm kiơ̆ dôm tơdrong Kră Yang khan bơtho tơ'bôh noh bơ̆n pơm kiơ̆ 'blep. Lei wă bơ̆n gơh đei tơdrong arih pŭn hiôk mă dêh char Sư oei pơkă kơ lu bơ̆n dang ei. Dang ei lu bơ̆n oei chang hơmĕng tơdrong noh. Chang hơmĕng tơdrong mă Kră Yang gô jur panh mơ̆t dơ̆ng wă iŏk lu bơ̆n. Wă oei tơ dêh char mă Kră Yang pơkă păng Kră Yang kư̆m keh hơmet ăn kơ lu bơ̆n bơih. Inh tơchĕng tơ dêh char noh bơ̆n ưh gơh wă pơma hăm nơ̆r kon bơngai bơ̆n. Đei minh 'nu 'bok bơtho sư pơma khan dêh char pơlei 'lơ̆ng, tơ hnam tơ pơlei 'lơ̆ng bơ̆n ưh gơh wă tah khan diện tích dôm yơ, pơm kơjung thoi yơ, dah mă tơmam vật liệu thoi yơ, hoi gơh. Bơ̆n kon bơngai ưh kơ đei yua nơ̆r kon bơngai wă gơh pơma tơ anih noh. Bơ̆n băt tơdrong noh lei bơ̆n băt ưh băt dang yơ giá trị. Bơ̆n wă gơh oei tơ noh bơ̆n kăl kơ arih chu pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Wă kơ đei tơdrong pŭn hiôk oei tơ dêh char mă Kră Yang đei pơkă kơ lu bơ̆n. Kư̆m thoi lu bơngai Israel Kră Yang pơkă tơ dêh Kanaan noh. Sư gơh oei tơ anih noh kăl sư pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang mơ̆n. Tơdrong noh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei 'nâu tơdrong bơ̆n pơtôch nơ̆r khan tơ'blŏk dơ̆ng. Mă minh khan 'mêm kơ Kră Yang jơ̆ hơnă kơ tơdrong jang pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Mă 'bar tơ'blŏk păng tơchĕng dôm tơdrong Kră Yang đei pơm. Mă pêng khan arih chu pơm kiơ̆ nơ̆r wă kơ đei pŭn hiôk lăm teh mă Kră Yang pơkă ăn. Jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kơdih akâu jăn kư̆m đei tơ'blŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Kư̆m đĭ tôm âu. Chào ngài.